Ih hnoi yie mbuo daaih nduov njiec sei wuov nyei naaic nyingv weiv, naaiv siou weiv, ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Ih hnoi yie mbuo duqv daaih taux naaiv, ceix ninh njiec sei yie naaiv. Maaih camv dauh deix nyei, mv baac mv camv mbu'ziex. Naaiv laengz zingh. Ih hnoi naaiv, yie mbuo daaih njiec sei, mbuo daaih njiec sei naaiv naaic, naaic siouc weiv. Hi. How are you? Good, good to see you. Thank you. Liuz yie mbuo zuqc dorh naaiv dorh nzung. Naaiv yaac waac naaiv yiem nzuonx biauv mingh, yiem biauv doqc nzung sou. Mv dauh naaiv Jiem Nyaanh, Jiem Nyaanh naaiv yie naaiv oc, Jiem Nyaanh. Doqc sou yie naaiv, zunh doqc yie naaiv. Njiec sei oc ninh. Mv baac ninh gorngv janx waac hnangv. Yie mv ziux ninh, ninh gorngv janx waac hnangv, yie ziux deix baav hnangv. Ziux deix baav mienh. Camv deix lorqc. Dongh mv dauh, dongh mv dauh nyei jangc dorn naaic, naaic siouc weiv dongh mv dauh naaiv. Heuc zanc daaih jienv muoz-ziex jieqv mv dauh naaiv. Deix yietc zungv ninh doic nzengc lorqc naaiv, yietc zungv ninh doic nzengc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo caux jienv daaih mangc. Zanc yie mbuo ziangx naaiv liuz yie mbuo njiec nyei maengx mangc daaih nyei die nyei maa maiv zouv lauh haic, mv daaih mangc. Yie mbuo njiec daaih naaiv yiem Merced lorqc. Yie mbuo njiec daaih mangc dangh, mangc dangh. Ih hnoi duih mbiungc hlo gauh lorqc, zingx duih mbiungc hlo gauh mv baac mv hitv ziouc naaic nduov. Laengz zingh Tin-Hungh ziouc naaic nduov bun mbiungc maiv duih daaih ziouc naaic lorngx mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Haiz nyei mbuo nyei die mbuo yiem naaiv nyei die, heuc wuov heuc zoih siouc wuov, wuov daaih mangc gaax ninh, caux nyei maa, saam fei wuov. Ninh mbuo nzuonx seix lauh lauh nyei die naaic 89 wuov nzuonx nyei maa naaic, 2016 wuov nzuonx naaic. Daaih yie daaih mangc naaiv. Naaiv nyei maa gox haaix lorz ninh mbuo, ninh 100 hnyangx nyei maa naaiv. Nyei die, nyei die naaiv 80 hnyangx lorz. One foot. That's grandpa. Mbuo buo dauh nitv jiex naaiv nqa'haav nyei, yie buo dauh, yie dauh, dauh nyei dorn, dauh deix dauh nyei fun, ninh nyei dorn, Brandon caux Mac. Heuc Brandon heuc Gauv Hingh, wuov dauh heuc Naix Hingh, nyei dorn heuc Wuonh Hingh. Bungx oc, liuz bungx mienh oc. Hnangv nor laengz zingh ih hnoi duqv buangh meih mbuo, laengz zingh. Naaiv wuov daaih mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax Austin nyei die yiem haaix? Liuc Wei yiem haaix orv? Liuc Wei yiem haaix? Naaiv lauh haic loh. Naaiv mangc gaax duqv 89 mbuo daaih taux ih zanc naaiv daaih nyei die mbuo naaiv lauh haic. Nyei maa 2016 wuov, liuz nzuonx seix mi'aqv liuz. Ndau naaiv nyei Liuc Wei yaac mingh lauh haic. Liuc Wei yiem naaiv. Maaih Yesu fangx yiem jienv naaiv, yie mbuo daaih naaiv biouv naaiv lorqc. Naaiv ndau naaiv, yaac naaiv jaaix gorn naaiv, mv ndunh naaiv gauh jaaix. Jang wuov cien maaih nzopv wuov gauh zanc deix. Mv nzopv naaiv gauh jaaix, mv nzopv naaiv. Mangc gaax miev, mangc gaax cuotv wuov biangh daaih nzueic gau, yangh nzengc mangc gaax. Ziangh nzong nyei oc, nzueic daaih mv deix cuotv, cuotv diqv dien hnangv deix. Deix cuotv jauv deix cuotv camv gau, nzueic gau, nzueic dingc. Daaih hiuv dingh hnoi daaih gaeqv nyanc duqv loh, gaeqv lai-nqunx nyanc duqv loh naaiv, nzueic dingc aqv naaiv. Ninh mbuo weic laatc, ninh mbuo zoux ndau zorqv latc gaengh suiv biux jiex mingh aqv. Ndau wuov, bun ndau jortc nzangv, zorqv ndau norm dorngx liouh ndaauv deix njiec daaih ndau naaiv jortc nzangv. Nzangv nzuiz bieqc deix jiex mingh liuz, jortc nzangv zorqv latc gaengh suiv faaux jiex mingh. Naaiv nyei guaav fun mv baac lorqc, guaav faqv lorqc. Mv dauh Philip naaiv guaav faqv, mv dauh benx fun weiv. Wuov meih dauh fun nqa'haav meih zuqc wuov meih lui-jieqv, wuov dauh benx fun dorn, mv baac mangc mv buatc benx. Zanc sun buoz faaux gu'nguaaic dauh naaiv fun dorn. Dauh naaiv faqv aqv benx sieqv fun nyei dorn. Dauh benx fun saan. Dauh naaiv guv, domh mienh mbuo heuc nyungc mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo zoux naaiv cingx zoux daaih naaiv lamh ziangx haic lorqc. Zoux jienv aqv, zoux jienv deix ziangx. Deix nor dorh nzangv daaih jortc jienv naaiv, buatc naaiv, naaiv laatc gaengh ninh mbuo hietv jienv aqv. Lamh ziangx haic, ninh mbuo zorqv maengx bung hietv jienv, ninh mbuo yietc saa lo haic hietv jienv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mv dauh benx YouTube mand, mv dauh naaiv gengh gengx gorx, haaix nyungc yaac haih zoux gorx, benx YouTube mand nor dauh. Ninh zoux YouTube lauh aqv. Mbuo zoux duqv gengx gorx, haaix nyungc yaac zoux duqv gengx gorx. Mv dauh Philip nyei dorn, mv dauh faqv, aengx faqv nyei dorn, aengx faqv mv bei lorqc, mbuo heuc haaix nor heuc mv bei. Daaih haaix nor heuc yaac mv bei lorqc. Laengz zingh oc. O, maengx bung norm dorn naaic zoux gaengh dorn wuov, mbuo koi daaih bieqc liuz, mv bung naaiv, nduov, tuei leih bieqc lo haic, koi nqoi. Bung naaic nduov, zoux dauh gaengh daaih mbuo koi bieqc cuotv mbuo yangh jauv wuov. Dongh naaic, naaiv ninh Philip nyei dorn, yaac daaih nyei ga'naaiv mbuo yie la'kuqv mi'aqv. Naaiv daaih cuotv ka'ndau daaih mangc, ka'ndau laaix mangc lai-nqungc lo haic, dauh m'gux mingh gaeqv lai-nqungc. Nyoih yie mbuo zuangx wuov zungh ndiangx, wuov zungh biouv, wuov zungh ndiangx wuov, dorh maaih daaih, daaih jaa siang nyei nor naaiv. Naaiv zuqc nzungh deix wuom aqv. Dongh naaiv biouv siqv lorqc, biouv siqv lorqc naaiv. Biouv siqv, mv zuqc jauv, o, mangc oix mv zungh naaiv. Deix maaih norm faix nyei, ziangh daaih naaiv, mv oix. Diuh naaiv daaih biouv yangh lorqc, daaih biouv yangh hnangv, jangx zungh gorngv biouv siqv nor biouv yangh. Zungh naaiv benx, diuh naaiv benx biouv-ndom, ndortv njiec mbui nyei wuov, biouv-ndom. Zungh naaiv maiv nau. Deix i zungh yaac maaih oix, huaav zungh maaih biangh nyei, zungh naaic buo jauh. Jienv naaiv daic nzengc, deix naaiv wuov da'hepc nor. Da'hepc nor jienv naaiv lengh lengh naaiv nzueic nyei naaiv. Maaih camv nyei lorqc naaiv wuov biouv-suiv. Deix hlauv naaiv yie mbuo oix goix guangc nor, mv baac da'taaix zanc daaih mv gaengh duqv goix naaiv. Ninh mbuo hlauv-mbiec yaac maaih mv baac mv benx nyanc. Goix guangc lorqc, maiv dingh hnoi weih laatc nor, dingh hnoi ninh daaih daaih meih ndau mv maaih dorngx. Zungh yaac bieqc ndom daaih mv gaengh duqv zuangx. Zungh ba'jauh. Zungh, yie mbuo yaang. Miev ndauv gau, maiv haih japv, maiv ziangh hoc japv. Maaih ziangh hoc nziaauc nyei, mv baac mv maaih ziangh hoc japv. Liuz, zaux mun daaih maiv haih zoux haaix nyungc. Dongh gux jaqv gaeqv lai-nqungc. Gorngv meih liouh deix zoux nyim niaa. Zungh ndiangx zuangx yie naaiv, yie mbuo suiv coqv haiv. Hnoi cuotv nyutc yaauc gau lorqc, mv baac maaih deix nziaaux nyei. Cuotv nyutc yaauc gau, zungh naaiv haaix zaang yangh biangh naaiv. Zungh naaiv haaix zaang yangh biangh oc. Mbuo qiemx zuqc nyanc haaix zaang yangh hnoi, dongh biangh daaih zaang hnaangx wuov daaih zorqv oc. Daaih gaeqv yie naaiv maaih nyei oc. OK, laengz zingh oc nyungc. Laengz zingh camv. Laengz zingh caux jienv gan jienv daaih mangc, laengz zingh. Dongh naaiv maiv oix naaiv, maiv oix, mv dungx naaiv maiv benv. Dongh naaiv nyei hnoi yie mbuo zuangx daaih maiv, hnoi kuv zuangx daaih maiv, zoux nzunh deix wuom njiec bun ninh. Wuom camv deix mangc gaax ninh haih ziangh fai. Mv baac maaih wuom camv deix nor ninh kuv njiec mingh naaiv duqv ziangh. Wuom camv deix mangc gaax. Mv dungx maiv benv fiev, maiv benv ndiangx. Mbuo heuc biouv-maeng biouv-junh deix hnangv lorqc. Dongh biouv-ndom naaiv, ndortv njiec mbui, zungh mbui nyei. Laengz zingh, laengz zingh mangc laaix. Nzunh jienv wuom liuz daaih mv duqv ziux mangc. Haiz in naaiv, in cuotv daaih naaiv, naaiv cuotv daaih nzueic nyanc, normh nyanc, yaang hnangv. Cuotv nqoi biangh nzueic hnangv lorqc, hiuv jienv naaiv. Taux naaiv bung maiv haih zoux haaix nyungc loh, naaiv daaih zuangx biangh nzueic hnangv, mangc nzueic hnangv. Mv paaix, mv haih paaix, paaix mv duqv. Paaix nor, janx buatc janx zorqv, mbuo yaac maiv haih paaix, mbuo yaac maiv zoux naaic. Liuz zuangx ninh yaang nyanc yaang, ninh hlo daaih cuotv wuov biangh nzueic hnangv. Naaiv guqc daaih naaiv.